Hono bacche age, jabonge bel indi ami. Ei ekko gurinei degede ejer pinjrobo. Beng guri jabongoi. Ei rope an ekke sangadik gurinei hogona, ekka puron puron, ekdom accident obode sanye lage jane. No diba hamakkai guri. Indi ekkena down. Thik age, indi uju ugure udile main oi diye. Ek gele ar din duri chonge mui. Gelle bare ni ei jaganot photo tullonde mui sekkene. Dangor officer manjor hobo gorani iyan. Indi aro tole lamelloi pottan. Indi bajaran lamba age. Indi thum no or bajaran. Berettedi dol location ikkunu iyan. Berettedi dol location. Bahut dol age belok. Age di chunga phola sedok dol noi, hintu ei phola bari dol age. Bahut bariya. Guri elong oi belok. Ibe olode Hotel Clarks, se ranga building an. Bahut lamba age, gelle barottun. Bahut no lage, gelle bar Chakma monot guri no parong. Ei pare jai, Dillit ja jane he agon Chakma mile morot. Tumi guri paro, ei train age Dehradun. Train age, bus age, plane age. Sosta sosta guri nei pariba, tar pore di dubere bai. Simple. Bebo lok ami jello bel ikkunu Mussoorie-ttun undi elode iyan. Somoy obab hinitte Mussoorie Lake siyan sei no pebong. Mussoorie Lake aro hi hoide Hotel Udayan gurinei jaga agede. Bagan ai phul bagan siyan sei no pebong. Ikkunu jelloi karon belle Dehradun-ottun 4ta 55, tar mane 5ta baji ai. Shatabdi Express train age Delhi jebatte. Sittun te mane Karnal jebongoi. Esi ecche somoy no obo, jebongoi. Mussoorie-ttun Dehradun ette siyot ekkena jamot pacche ami, 1.5 ghonta somoy lage atte atte gurinei, karon sa gelle bar barish elokke mane landslide oni oi je pot bhangi jeyede, se pottani mane repair gotte se time lage, dinot bahut jam elo, jade se dinot ami sedok jam no pei dole guri lungegoi. Te jai hok, se ane amar hi oye, Buddho mondirko mane berebar olode Dehradunot, aro chiriyakhana, siyani ami guri no pelong. Te mui do bappong ama train ano mane miss obo, hintu bhaggo je dol, last-e ami finally je train an lak peye oi. Dehradun olode Uttarakhandor rajdhani, aro sangadik guri important, Mussoorie jade se beji guri important, karon Dehradunottun aro bana 1 ghonta lage Mussoorie. Iyan olode hill station, tar poredi Haridwar, Hindu unor mane dhormitto jaga. Hindu unor, tar poredi Rishikesh, Rishikesh olode foreigner sangadik gurinei mane meditation aro yoga sigonni. Te mui Buddhist one oyo mane mor bari gom lage oi de Rishikeshot, ekdom mane Ramayan kahani do ami Changma sinottun suni noi, se Ramayano iyot de age siyani Ram Jhula, Lakshman Jhula siyani bahut gom lage. Plus sinittun Badrinath, Kedarnath siyani jani de ai. Te sangadik gurinei tourist ejon sinotte. Hi hoide, Dehradun sangadik guri important, ar Dehradunot dolo no, dolo age sangadik guri. Mui edok sedok guri detail guri no pang, hintu jidur gocchong sangadik guri mane dol age je, puro hobar nei. Hintu ekkena traffic age, hakke hakke road traffic lag pai. Se guri tumi plan guri peba, tumi jani hono din ejode oi Dehradunot. Bebon lok, iyan olode Dehradun railway station, Bhojanalaya. Thik age. Sigon station an thik thak age je. Ekkunu ei train ano jabong ami. Te ei train an olode Shatabdi Express, Dehradunottun Dillit jai. 5 ghonta somoy lage, redot loi bongodi ami mane. Tar poredi Dillittuno benne eje idu. Idu Dehradunot, te tumi jani hono din ejode oi, ei train an tumi select guri pariba, dol age, hana dana yo gom age. Te jai hok, bebon lok, ecche vlog ko iddur, te aja gorong tumi gom peba. Lak pabong aro next video, se komo jono gom thakko, bye bye, take care.